အိုမင်္ဂလာဒႅအို တနံၤဒႅ ခွေစွန်အကဵုံဗီႏချီဗီႏနၤစကၢၢ်နော ခွေစွန်နဝ်တဲ မင်းကွန်ဘူႏကျော် နၤစကၢၢ် တတိရပ်ရာႏနဝ်အိုင် ကျောက်တလုံးတန် ဒိုင်ထအုံရပ်ကွက်ကို နၤစကၢၢ်နဲ လောလောဆယ်နဝ် ခွေစွန်နဝ်တဲ အောင်ထိုင်ကို လာလံတနင်္ဂနွေဗီႏနၤစကၢၢ်နဲ အရိခါနဝ်တဲ ခွေစွန်နဝ်တဲ ကလ နိုင်ငံရေး အပြောင်းအလဲနဝ်တဲ ခွေစွန်အမ ရွှေ့ပြောင်းခရီးသွားလုပ်ငန်း ထမရုံကို နၤစကၢၢ်နဲ ဝန်ဆောင်ဗီႏ ထိန်းနိုင်ငံခြားဗီႏ ထိန်းမန်ဗီႏ ကလန်ဒျာ နောင်ကို ကလန်လေဒျာဖောက်ခမ်းကို ကြည့်ရှုံးဗီႏ လေယာဉ်လက်မှတ်ဗီႏ ကြည့်ရှုံးဗီႏ တမံၤကားဗီႏ မော်တော်ဗီႏ စံးဟန်လဲကမဲလဒါ တမံၤ အဲးလမ်းညွှန်ဗီႏ နဝ် နေစွမ်းစံ နဝ် အောင်ကျော်ချောင်းဗီႏ နံၤနဝ်စကၢၢ်နော နဝ် အရိခါခွေစွန်ကမၤဘၣ်ဖိ နဝ်စကၢၢ်နဲ တယိုခါနဝ်တဲ ခွေစွန်နဝ်စွမ်လွန် အောင်ထိုင် စံးလွန် အောင်ထိုင် နဝ်တဲ ခွေစွန်အမၤထမနဝ် ချင်းမိုင် စံးအိုင်လလွိုင် တနင်္ဂနွေလွိုင် နဝ်တဲ ခွေစွန်နဝ် ထီလွိုင်ယင် နေစွမ်းစံ ပအိုဗီႏနဝ် အောင်ထိုင်အာဗီႏ လွိုင်အစဲင် ခမ်းချာဗီႏ လွိုင် လွိုင်စဲင်ဗီႏနဝ်တဲ အောင် နဝ်တဲ ခွေစွန်နဝ် ယူလာယင် နဝ်တဲ ခွေစံလွိုင်စဲင်နဝ် ဗီႏန့ၣ် အောင်နေမှန်နဲ့ အချောင်းဗီႏနံၤတန့ၣ် တဲ ခွေစွန် အဖေးစံးကွၢ်လက်မှတ်ဗီႏနဝ် အဖေးကိုတန့ၣ် စံးဟန်တဲ အောင်မၤလီဗီႏထဲ အောင်လဲဒျာတဲ ခွေစွန်နဝ် စုပ်စွဲခဲယင် ခွေစွန် မိတ်ဆွေလီဗီႏနၤစကၢၢ်နော ခွေစွန် မ့ၢ်စံးငါ လေယာဉ်လက်မှတ်ဗီႏနဝ် အိုလဒျာ နံၤနဝ်စံးကဵုံတဲ နမၤခွေစွန်တဲ စံးပါယင် လေယာဉ်လက်မှတ်ဗီႏနၤစကၢၢ်နဲ စံးအချောင်းယိုနဝ်တဲ စံးဟန် မိတ်ဆွေဗီႏတဲ စွမ်လီလွန်ထို passport ဗီႏ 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 တန်တမံၤ visaဗီႏနဝ်တဲ စွမ်လီလွန်နဝ် အောင် နဝ်တဲ ခွေစွန် မိတ်ဆွေဗီႏတဲ လီဗီႏယလဲင် စွမ်းစံကမၤစုလဲဝင် ခရီးသွားလုပ်ငန်း နဝ်တဲ ခွေစံနဝ်တဲ စွမ်အောင် ယိုခါဗီႏနဝ် စွမ်အောင်ကုမ္ပဏီကို နဝ်တဲ ခွေစွန်နဝ် စုပ်စွဲယင် နဝ်စကၢၢ်နဲ နမၤလောလောဆယ်တဲ ခွေစွန်တဲ တစ်ဖက်တစ်ခေါက်နဝ်တဲ အဝန်ဆောင်မှုဗီႏ လေယာဉ်လက်မှတ်ဗီႏနၤစကၢၢ်နဲ မင်းကအလိုအပ် အပ်ဒၣ် မိတ်ဆွေဗီႏတဲ ဖိအားနုင်လျာကဵုံ ဖိအားနုင်စံးတဲ ခွေစွန် ကယူတာငါ ကကအဝ် နမ်တနံပါ ယမ်ခံမ်သာအို